Čang mŭt tơ tui klei hdĭp, wăt tơ bi blah sui hlue, mâo ta truh lu klei dleh dơ̆ng, yua am sai, răng kiêng khuăt, hŏng đao kưm yang blah sung rung, tơ ê dua, srăng ƀuh kâo. Snăn êlâo hĭn, kâo ôč mui bi mdơr jăk Aê Diê, leh lač jăk kơ jih jang phung găp djuê mơ̆ng pul, anak čô čang drei. Rơhĭn, kâo čang blŭ hlăm êwa ngĭn êdăm. Snăn ơ jih jang phung anak čô čang Dêga drei, dôk hlăm buh lăn ala anei. Trời, tôi cảm ơn Ngài và các quý tớ của Chúa và các hội thánh. Hôm nay chúng ta đã học đề tài Thượng Đế là ai? Chúa Giêsu với Thượng Đế như thế nào? Và Đức Thánh Linh như thế nào? Hôm nay chúng ta đã học để biết chúng ta là con người, là thể xác. Snăn, drei bi mdơr jăk Aê Diê. Aê Diê jing yang. Hlei pô čiăng đăo kơ ñu, brei đăo, khŏm ngă hlăm klei sĭt nik. Rôm hră Yôhan kdrêč 4, êlan 24, êlan 20 lač kơ drei. Snăn ơ jih jang phung găp djuê mơ̆ng pul drei. Ƀiădah Aê Diê khăp kơ drei, Aê Diê mĭn mơh. Rơhĭn, phung dĭng buăl Aê Diê, ya ngă ñu čiăng mă bruă Aê Diê, ya ngă čiăng đăo, ya ngă čiăng hưn klei mrâo. Ƀiădah phung dĭng buăl Aê Diê, ñu thâo klă kơ bruă myang Aê Diê, bruă myang Aê Diê. Ƀiădah Khua Yang Yêsu Krist ñu hriê leh. Tức là Đức Chúa Trời đã xuống trần gian, là yêu thương thế nhân đến nỗi đã ban con một của Ngài. Để báo tin, tin lành, tức là tin lành từ Đức Chúa Trời, từ trên trời giáng xuống. Snăn hưn mdah brei kơ jih jang găp djuê mnuih drei, kơ lăn ala anei. Ƀiădah hĭn, phung dĭng buăl Aê Diê, ñu dôk knap, ñu săn sem lei. Klei arăng lač, klei arăng pă, klei arăng bi mŭt, ƀiădah ih srăng răng. Ih amâo thâo ôh klei soh, ih. Tức là Yêsu Krist ñu pia, Yuăn pia, thần tánh và nhân tánh. Yêsu Krist ñu jing yang, leh anăn ñu jing klei mnuih. Ñu yơh grăng, dôk hŏng Aê Diê, hŏng mnuih, tức là Yêsu Krist là đại diện cho Đức Chúa Trời và đại diện cho con người của chúng ta. Snăn. Ƀiădah, jih jang phung drei, drei ƀrư̆, drei mhiăh, drei mưč, dŏ anăn Aê Diê srăng kra, kra leh kơ drei. Drei dôk hdĭp hlăm kđeh anei, hŏng kđeh kđeh anei. Ƀu djŏ drei hdĭp hŏng klei myang ôh. Ƀiădah drei hdĭp hlăm kđeh anei, drei huă asei. Tơdah drei amâo mâo asei, si ngă drei djru huă. Tơdah amâo mâo angĭn, Aê Diê amâo brei angĭn kơ drei, leh anăn drei djiê. Tơdah Aê Diê amâo brei êa hjan, drei amâo mâo êa mnăm. Tơdah Aê Diê amâo brei yang hruê, leh anăn drei amâo ƀuh êlan êbat ôh, drei djiê. Tức là Đức Chúa Trời cho chúng ta gió để hít thở. Đức Chúa Trời đã cho mưa để chúng ta được sống. Đức Chúa Trời đã cho mặt trời để soi sáng, để chúng ta để làm việc. Snăn. Ƀiădah drei lač nanao drei bi dơ̆ng hŏng Aê Diê. Tôi nói các vị, quý vị, tức là các quý vị là không nói chống Đức Chúa Trời, nhưng mà quý vị là chống, chửi mục sư, chửi thầy truyền đạo và các tôi tớ của Chúa, cũng như là chửi Chúa rồi. Tức là các mục sư và tôi tớ của Chúa, đó là nhiệm vụ của Thượng Đế, nhiệm vụ của Chúa Giêsu đã giao. Ih lač amâo mâo klei soh. Kâo amâo mâo klei soh, tuy không có tội, nhưng mà mấy ông là rất tội rất nhiều. Ih tơ ƀuh mă pran tê tinh rong ih. Kâo yua ih mkra anak ih, ih čăm, ih biêng, ih mkra anak ih. Tơl ih čăm tơl djiê. Nah, sĭt nik ƀuôn sang ih, arăng amâo mă ih. Pô riêng gah ih mơh. Ƀiădah rup kna, ñu tơ ƀuh ih mă mơ̆ng anăn. Ñu mă ih, ñu ba leh ih, ñu ba krư̆ ih. Mơ̆ng anăn kâo soh yơh. Anăn ih lač, ih ƀuh yơh klei soh. Arăng hĭn rất nhiều, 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 nhiều. Và cán bộ, và người lãnh đạo tham ô tham nhũng. Trước đây là họ nó không biết, tuy không có tội, tuy không làm gì. Đó. Anh như là, thậm chí là người theo Chúa nó có tội, như là chống đối nhà nước, chống đảng. Dŭm gưl, dŭm êbâo čô, djiê phung đăo, djiê phung tĭng ƀuôn Aê Diê. Ƀiădah hĭn, các đảng viên cao cấp, mă, ơ, kâo soh, đa đuĕ, pnê đuĕ tơdih. Snăn, ñu čŏk hă. Mdăp klei soh. Mdăp klei mơ̆ng anăn, ơ, kâo soh yơh. Ƀiădah ih lĕ thâo ih mơ̆ng thâo ƀuh, ƀiădah arăng dưi ƀuh ih, mâo klei soh, Aê Diê dưi ƀuh klei soh. Anăn Khua Yang lač, hlei pô đăo leh kơ mâo klei soh, Aê Diê čiăng pap brei. Yua anăn ih drei huĭ snăk klei myang Aê Diê. Ƀiădah hĭn ih mâo ƀuh ôh, ih lĕ arăng mâo dưi ƀuh ih ôh, arăng mâo dưi thâo ih ôh, ƀiădah ti hriê, ñu srăng lŏ đăo ti, ñu, nó ƀuh ti, đup ti čuê, đa. Là không ở với quý vị nữa. Là cười là bị sao. Là giờ đó là mấy các anh này là khóc chết chóc. Anei. Ƀiădah hĭn lu phung drei luar, klei luar. Drei hriê mâo dăp gưl dih, drei ya ngă jhat. Kyua mâo klei đăo. Ƀiădah ih hriê mâo lŭm dih, hriê mâo dăp gưl dih, hriê truh anei lĕ bi kdơ̆ng hŏng bruă Aê Diê. Ih mâo đăo Aê Diê, klei blŭ ih luar. Mơi thâo jih, hlei pô, mơi thâo jih, yan čĕt đăo kâo săng. Thâo, ƀiădah mơi mă bruă Aê Diê, čiăng ti, leh anăn huĭ mpŭ Aê Diê, čiăng kơ jih jang phung anak jih jang Dêga drei, drei mâo klei bi khăp, mâo klei bi pap. Snăn. Drei đăm luar ôh, pô ti dlông hĭn. Ti luar mnuih ti tui, ti luar hŏng Aê Diê. Ti luar čiăng yang drei čĕ luar hŏng Aê Diê lah. Ih blŭ mplư, čiăng yang drei čĕ mplư Aê Diê lah. Ih mưč phung mduôn khua čĕ ih mưč Aê Diê lah. Mơ̆ng anăn ih srăng ƀuh, ih srăng thâo Aê Diê, srăng Aê Diê. Khua Yang lač, phung mă ƀai, jih pô ƀai, lač ih mưč kơ pă tŭ kơ mal. Đức Chúa Trời sẽ xét xử tùy việc họ làm. Nghĩa là cái, tùy ở là tùy rất khuất, không ai biết, không ai thấy, nhưng mà Chúa ở trên trời, Chúa biết tất cả. Chúa biết tất cả trong lòng của chúng ta. Ih lač čiăng mâo Aê Diê, mâo thâo Aê Diê, thâo jih yơh. Snăn drei hĭn drei huĭ. Yua drei huĭ kơ mnuih, drei huĭ kơ Aê Diê. Drei mpŭ tơdah drei čĕ mpŭ Aê Diê lah. Drei khăp tơdah drei čĕ khăp Aê Diê lah. Anei. Drei hĭn huĭ ih ƀuh ya. Ya ngă. Corona lây lan toàn thế giới, ya, jih jang mnuih mâo mpŭ Aê Diê. Brư̆ mưč mhe ƀơ̆ng ngăn lu. Klei tŏk. Tui cảm ơn Chúa nhiều. Tui đã gặp tôi tớ của Chúa rất nhiều. Tui đối xử với các tôi tớ của Chúa như thế nào? Tui không một chút gì mà được chửi. Tui sợ. Vì tui sợ Chúa, tui không sợ người. Tui sợ Chúa, tui không sợ người. Cha hay là mẹ tui, tui cũng đánh, tui sợ Chúa. Tui cũng đánh. Nhưng mà bây giờ là tui biết Chúa, tui sợ tui run run. Kâo huĭ kơ Aê Diê, yua anăn kâo đăo Aê Diê, kâo săng săng ƀlĕ ngă. Arăng hĭn, drei mơak. Yơh, drei lač, drei tlao arăng, drei tăm pah arăng, drei mưč arăng. Ƀiădah sa drei Aê Diê săng, huĭ ih hŏng wăt huĭ. Yua anăn. Huĭ ih hŏng wăt huĭ. Ih mthâo klei anei. Ih ngă ih lĕ mâo wăt huĭ sĭt hă? Ih ƀuh klei mĭn. Ih ƀuh klei mĭn. Ih ƀuh klei mĭn. Tức là Đức Chúa Trời toàn năng, toàn tri. Đức Chúa Trời khắp mọi nơi. Đức Chúa Trời bênh vực. Ai thờ lạy nó, ai theo nó là Đức Chúa Trời phải ban phước, Đức Chúa Trời phải bảo vệ. Arăng hĭn lu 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 phung drei. Ih tơ ƀuh ao ih kơ tluôn. Sĕ čơ pôn drei tŭm čŭm. Arăng mthâo kâo, arăng mthâo kâo, arăng thâo ƀuh kâo. Brư̆, brư̆, klei soh, čăm, čăm. Tơ đuh, čăm arăng. Tlĕ tŭ arăng. Mâo tŭ arăng mă ya. Arăng thâo, ơ, kâo soh ya. Yơh, mơ̆ng anei ñu ñăn soh anei lĕ. Ƀiădah mơ̆ng kơ čăm lah. Kơ čăm lah. Ară anei hĭn phung lu là thầy truyền đạo. Gọi là Thái Chính Đạo là uống rượu và giao hiến con người. Không phải là giao người. Im dơm nih, im dăp, pơtăp ai đi không, im dăp mà. Dah ƀuh lăn ngă bi kdơ̆ng. Phung anăn là phung luar, phung anăn phung bi mthua. Phung anăn amâo mâo đăo sĭt ôh. Êran phung anăn. Phung anăn êran. Ară hĭn lu phung đuĕ. Wăt ba čar čăt ngư drei. Lu snăk klei mthua mă bruă Aê Diê. Wăt ba čuôh čuôh hlăm čar Siam anei. Wăt ba čar Mi anei. Bi mă dôk anei, bi mă dôk dih. Sel pia jik ma, nao mi ma jik ma sa wang anăn. Kâo mă bruă yơh, kâo mă bruă yơh, kâo hă yơh, kâo hă yơh. Ih ƀuh mnê. Ih kei kơ mă bruă blah, blah, blah. Nao tuč anăn sang kâo lah, sang kâo, sang kâo. Ơ mâo sang ôh. Msĕ snăn. Trăn anei jih jang drei dôk, mă jih jang drei ka drei, drei bi čŭn, drei bi krŭng, drei mpŭ Aê Diê, drei bi khăp drei. Kơ Aê Diê ñu khăp drei, Aê Diê drei. Drei ih dôk jăk mpŭ, pŏk hră pap, bi pap drei sa Aê Diê pap drei. Các ngươi phải yêu thương người lân cận. Người xung quanh chúng ta là biết hết. Mình là người xung quanh mình là không biết. Người ta biết, nhưng mà người ta không nói. Khi nào là phát, tái phát cái tội lỗi. Nhưng mà chúng ta là không ăn năn hối cải. Không ăn năn hối cải. Là giấu miết, giấu miết. Khi nào tái phát công việc lớn, ví dụ cái lưỡi, cái lưỡi rất nhỏ. Là vì ai là, giờ ta sẽ chỉ tiếp. Là nhục bị rai xong đây rồi. Cái lưỡi rất nhỏ. Đó là phải tám tháng là toàn thể anh em. Ñu bi mul pui, bi lửa nhỏ, tŭ kơ lŏ bŭng một cái vùng núi có bị tan nát. Nah, snăn lah. Kâo lač kơ jih jang phung găp djuê anei, phung ayŏng adei drei, phung mah yang drei, drei mjưh jăk mta drei klei. Dôk anei. Tơdah ih amâo mjưh ôh klei anei. Leh anăn, ih srăng, Aê Diê srăng hngah ih, ih dah dơ̆ng ti phung klei myang. Klei myang. Dah jih jang klei lăn ala anei, yơh lŏ Aê Diê. Tức là Đức Chúa Trời tạo dựng nên vũ trụ rất bao la. Ih tui mă tui mjing. Kđeh drei mă tui mjing, knŏng Aê Diê tui mjing. Anei. Tui mjing hŏng máy móc tui mjing. Ƀiădah mnuih tui mjing. Aê Diê tui mjing tui anăn. Pêtrôs koh tloh knga phung ƀai. Khua Yang mă knga hlăk tăt. Tích tắc chữa lành. Chỉ rờ, lấy gươm giáo chém người, thái thế này, nhưng mà chặt mà đứt cái lỗ tai. Chúa Giêsu nhặt mà dán là không, nó bị lành, lành luôn. Ai làm cái điều đó? Nếu là người, các bác sĩ là cũng là nhiều giờ, nhiều giấc. Sui hrai, sui mông để mất. Nghĩa là Khua Yang Aê Diê mă lŏ bler. Jơlan kơ buk lăm yang kan. Anei hĭn drei. Tơdah dlăng kơ klei phung anăn tơdah mgao. Tơdah dlăng ăt anăn. Tơdah mgao ăt bruă Aê Diê. Jih jang drei mâo klei khăp. Jih jang drei mâo klei khăp. Dlăng drei. Drei dôk ti lăn ala, drei dôk ti mâo kyâo. Ăt mui bi mni lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ jih jang phung găp djuê anei pô dôk mŭt anei. Amen. Ară anei kâo jing kahan Krist, čŏng čiăng mŭt tơl tuč klei hdĭp, wăt tơl bi blah sui hruê, amâodah truh lu klei dleh dun, yua amsei răng iêng khuăt, hŏng đao gưm